Thlangbyl mawtna na kholchuina, thlapina kak thuk a chong slang ta thui la si. Lom ha la Pathian ol kak thuk khatung na khuh de si. Pathian ol te hamla Luka abop 22 ayi 26 dong ka. Tede nang mi ta tetila na mo mano, nang mi ti ma aka bau kak, te aka nau kak, ang la om hamla om. Ukung long ta bimi kung ang la om hamla om. Pathian nong ol yo then, pehon se, Amen. Thlangbyl kholchui mawtna Hebru no la, yoho tang kik, thui hamla kho. Yoho thlang om de sa ta, he dong hia ta, atoi sa ni thui thai la om mai. Tede sa ta, he ka atoi la thui he kho se thlangbyl khuia, thlangbyl mawt kung thli long a mawt na na kholchui na dong a then, la ho na thai a ta. He ka ol long Hebru no la, hoi khang na ape gai, tela ka ngai u. Ti thlangbyl na khol na chui thai na hamla, metila na rek na ba wai, ti te bu de la si lom ha la. Thlangbyl kholchui thai na hamla, ang u thai hu pakhat bal ta tunum te koi ni, pakhat na ta mengteng na khuh he ni. Mengteng na khuh no thlang pal yo ya tela mat, Tatuk abop 29 yi 16 dong a. Awan thui panang la, thlangbyl kholchui chun cha na dong a mengteng kamthla na khuh hamla om yo ya. Ti ka kamthla mengteng na ta Pathian ol dong ka long a lo hamla om. Ti ka kamthla mengteng na te Pathian ol hutung rui la abot tu na sop sa hamla na kamthla ngai kho hamla om. Kamthla mengteng na na khuh yo ya hamla om, ti he ol pui pakhat na la om. Apabi na ta, ming na na thum na he kho ngu bal, ti he. Kamthla mengteng thai hu te achung la, sai thai na hamla ming na ngu ti thum na kho ngu bal. Pathian ol ka ming na ngu ang la, bibi lo lo na be na ming na, thlangbyl kholchui mawtna, along a im thli, ol thui na along im thli na atlu ming ham koi thli boi, kho ming ti thum hamla, tha hur hamla om. Thlangbyl mawtna chabu, meeting ol thui na, mawtna na ol chok na long pui, atlu a ka then thai hu sai na, chabu thli kho yoho ti ang ngu. Tetila ming na na thum na long a, thlangbyl mawtna dong a yoho thlang la hi khang na pik thai yai. Ti a pathum na tan tu ngu bal koi ni, thlang tha ka pe kung la om yo ya hamla om. Thlangbyl tha the na na kho bot na ka pe kung la om mu la. Thai hu sai na na thlangbyl bibi na sop re, ba tha ka pe kung, tha thlu na ka pe kung la om hamla om. Thlangbyl long thai hu then, a sai na ham tha pek, bong hor ham om. Thai hu then a sai veng a um na ol, thang pom na khuh pe hamla om. Apali na ta, chang kung la om hamla om. Chang pui kung bung la om mu la. Ma kho chang kung la, aka chang kung la om hamla om. Thai hu sop re, ba so ben la, aku kung la om mu la. Aka chang kung la om la. Metila om, tu dong a, tetila om, ti te ming thai na hamla, chang ang u. Thlangbyl khuia thlang boi, khat rip ka ming thli kho boi, ming pe ham om. Thlangbyl khat rip, teng ka long, pek then na, sai thai na, a khuh te do pe hamla om, um pe hamla om. Ol yoi thui chang, ol yoi thui he kho chang hamla om ti. Mik hai tham pan pu pa kho chang hamla ngu bal. Tu cha thli long a ri na khuh mu la lung na na hai ben thai pu pa hamla. Mawt kung pastor thli ham cha thli long a ta, chang hamla, sai hamla, hing pui hamla ngu. Panga na ta ham khuk pai hun na om la ti he ni. Aka sop ham khuk pai hun na ngom thai no si de. Khrih ta aka ham khuk la om dong a. Khrih ka hing na na khosak na te na ham khuk na hamla chang pu pa, ut pu pa hamla ngu. Khrih te na dan pu pa hamla thai hu sai na ruk a. Ong ngai ko ho na na ngai hang rai na tong veng a kho. Thlangbyl hamla ham khuk pai hun na pai ti. Thlop thloi na, tha pek na, ong ngai thai na hamla, ham khuk pai hun na, om pe hamla ngu. Yeng yong pai the, tho pai the la thin ko, khuh hamla om no. Ti a pruk na bal la ta, u thai na khuh he kho ol pui pakhat la om bal. Pathian ka ren na na pai pui na te u vot na khuh mu la. Miang rai na na ngai hang na pai mai sa kho. Khrih dong a pai hun ne ti kamthla mengteng na, abot tu la chi hamla tha hur hamla om. Khrih long hu khung a, ta na bo thlang te pek ai, ti te ngai u pang kha hamla om. Khrih long thlang thon hamla, kamthla na a khuh dong a duk tu la u na na a kamthla na a chang te pek ti ut van hamla om. Apasri na ta thai hu then sai hamla, thlu sa u kamthla u pu pa hamla om. Pathian tha up na na sai hamla bi hamla ka om thai hu then te, ma ka rai na pek mu la, sai ngai na thin ko na thlu sa u pu pa hamla om. Atu na khuh khui a thai hu then mi ka sai thai la ai. Ti te Pathian tha up na na pok pu pa, tha hur pu pa hamla ngu. Na sai ti bibi na chong chong a ta om ngai na na le bi pu pa badai. Pret na ta lakung ri na khuh hamla om no ti he ni. Ri na he ta up na na ngai up na tu kho khuh no thang hamla ni om. Pathian bibi kung ka up na na ngai up na ta thai hu boi a krek ba kung Pathian na om pan dong a. A ol lang la thai hu then sai na dong a lakung ri na khuh hamla om rere no. na pok na vol la Pathian lawngah yahaw ngai cong sak ai. Te ngai upna khui ri la, lakung na mawn tang na khui mueh la kamthlah na ben tla te. Pathian dan ri la, Pathian tha upna na, ngai up ri la bibi hamla awm. Te pakun na bal atah hubang then la awm hamla ngoe bal. Na ce na nok nawh, na awm na nok nawh, na mawikung then la na awm thai pram nawh mueh. Tede mawikung then Jesuh hu ah na bang te a thui te na ngai atah mawikung then la me me khaw na awm pok pai. Te dawngah Jesuh hubang then la na awm hamla awm. Jesuh hu aka bang nawh thlang lawng Jesuh kah thlang thli ma tu a khaw mawt thai ma nawh mueh. Thlang wat mailai la awm vetih rai na a pai vengah thlangbol aka heng tak thlang la awm ai. Te dawngah Bawipa Jesuh kah hubang then na na awm atah tu thli hamla hingna aka pe, cak koi aka khueh pe tu dawnkung then na na awm ai. A pahana tah thlang kah awl hutung pe wan a ngoe. Kai kah awl he thlang boi la wan hutung seh ti khaw a ngoe de sa ta, ti de sa ta yahaw ngai. Thlangbol mawt thai na hamla then wan pakhat tah tu num te kaw thlang kah awl hutung pe a ngoe la awm. Mawikung then la aka awm thlang thli boi tah thlang awl a nep la hutung thlang thli la boi awm uh. Bawipa Jesuh lawng thlang kah ngoe ngaih na ren na awl hutung pe ang la, na thlangbol khui kah thlang khat rip kah awl tah a nep la hutung pe la. Te thli kah awl hutung dengah ni a ngoe na te na ming pe vetih a phu awm thlang la na dawm na thai thai ai. Mah awl lawngah yahaw thui mueh, mah lawng awl yahaw thui mueh la, thlang thli kah awl thui te yahaw hutung pe hamla ngoe. Hehe thlangbol mawtkung aham, ca pastor thli lawng atah, thlangbol na khawl na cui thai na hamla na rok na bah nu hamla, hehe awlpui kek la aka awm thaihu thli la awm. Tih tuiyeh then te vengah Bawipa Jesuh Khrih kah tuiyeh la bibikung la ng'awm pawn dawngah. Te dawngah matila tuiyeh then la ng'awm nala ai ti te, mah namah neu ba ca bo pe pa nok uh thai na hamla thaihu panga he bu bah la sih. Thlangbol mawtkung, na khawlcuikung, cuncahkung tah dungvong na na tuiyeh bibi aka bi thlang la a awm ham awm ti te Khrih thlang thli boi lawngah m'ming uh. A thui kah thui uh. Bawipa Jesuh lawngah Gentile thli kah siangpahrang thli lawng ni thlang thli saw ah ukna te a khueh uh. Te tila thlang saw ah ukna khuehkung thli te cangpuikung thli, cuncahkung thli tila a ngai uh. Tede nangmi tah te tila na awm uh ma nawh. Nangmi ti ma aka bo kek te a no kek ang la awm hamla awm. Ukkung lawngah bibikung ang la awm hamla awm tih Luka baw, sukan ti pawn te, 22 ayit 25 lawngah 26 lawngah a thui te ng'huh. Te dawngah thlangbol mawtkung tah a dang la awm hamla awm ti te, dungvong la awm ham awm ti te ng'thui pawn. Khrih lawngah a hubang thli kah khaw a silh pe te Johan a baw 13 dawngah ng'huh bal. Thlangbol te a cil a po tih a dang la awm de me vengah num tah thlangbol te khaw a ho bal. Pathian kamthlah na na ngaih na kalh la a kalh vengah Peter te Bawipa Jesuh lawngah a ho ti te miang hu kaw Mathai baw 16 ayit 23 dawngah. Tede Jesuh lawng Peter te a mang thil tih, Satan, ka hu la mang nawng la. Kai ka plung na hamla nang he na awm. Pathian kah thaihu thli te pok mueh la thlanghing kah thaihu te na pok, a ti na. Thlangbol khui ah Pathian awl na kalh la khawksa thlang thli te thui tun hamla a thui bal. Na maya manau lawngah na saw ah thaihu a sai thawlh atah cat lang tah a thawlhna te namah hih laklaw bung ah thui te. Na awl te a ngai atah ahih te na ta la awm ai. Tede a ngai nawh atah thlang pahih pathum kah sausi dawng ka lawngah awl te a cak na hamla thlang khat mai aw nawh atah pahih khaw cehpui. Te thli kah awl khaw a ngai nawh bal tong tong atah thlangbol tengah thui uh, thlangbol kah awl khaw a ngai nawh atah lawki nawh atah mangmu aka coikung thli la van ngai uh, tila Mathai baw 18 ayit 15 ka lawngah 17 dawngah a thui te ng'huh. Te dawngah awl ngai nawh thli awm vengah a then na awl, Pathian awl na thui tun hamla a ngoe ti te ng'huh bal. Thlang wat ang la bibi phu ngai up ri la Pathian thlangbol mawt mueh la, mah kah thathlu na on mawt tih mah on mah cawm aw hamla Korin capat pakhat a baw 9 ayit 7 dawngah Paul lawngah a thui te ng'huh. Me vengah num tah bibikung phu, bibikung lawngah bibi phu a dang hamla khaw Korin capat pakhatna a baw 5 ayit 2, a baw 11 ayit 16 dawngah khaw a thui wan bal. Tuiyeh bibikung thli lawng tah bibi a bi pe thlang thli a awmngaih na uh tih a rong na uh hamla bi a bi. Khrih lawng thlang boi tengah awmngaihna, dumna a pek ang la, Khrih ang la renna, ueh thaina, dungvong kawdona na thlangbol cuncah hamla awm. Te dawngah mawtkung thae nokna panga aka awm he a dang ka thui la sih. Pakhatna tah, tuiyeh bibikung lawng tah a boi awmngaihna na ngaikhukna te a sai pe te ni. Bawipa Jesuh lawngah u lawng khaw Pathian kaw ngaih te sai hamla a tuk atah, ka cangpuina he Pathian teng kah aw nawh atah kamah kah cangpuina mai aw ti te a ming ai. Amah pok ah awl aka thui te tah amah thangpawm na ham ni a thui. Tede ahih aka tuihkung thangpawm hamla bi aka bikung te tah awltak thlang ni. Amah dawngah a song na nawh tu khawm nawh tila Johan a baw 7 ayit 17 lawngah 18 dawngah a thui. Khrih amah ang la bi aka bi tih thlangbol aka mawt tah Khrih kah tuiyeh tamna la awm tila Efesa a baw 6 ayit 6 dawngah a thui bal. Tih ahih lawngah thlangping aka ko na, paihun sang khun na, tangka ngai up na na bi bi nawh tih Khrih ka bibi kung up om, thlang bol a nep la, khol chui chun cha te ni ol pui la a khu te hu. A pi hi na ta tuyoh bibi kung long ta bibi a bi a bi pe thlang thli ko he na na om ngai na te a sai pe te bal. Dik lai sing boi na Khrih bibi kung tuyoh lo hi ru ru no. Te de nang mi ti ma te ti la om ma no. Chu kan ti ang la nang mi ti ma bao thlang la om ngai long ta nang mi ka bibi kung la om se. U kho nang mi ti ma lam ha chuk la om a ka ngai ta nang mi ka tam na la om se. Thlang hing spa long a thlang bibi sak ham la lo no ti, thlang ka bibi pe ham la ni a lo. Thlang ya ho tlang na ham la hing na pek ham la ni a no a lo te la, Mathai a bao 20 a yit 26 long a 28 dong a Boipa Jisu long a wan thui. Mi ang thai hua sai veng a kho, thlang bol then na hoi khang na na rong na ham la bi a bi. Paul long a Philippi thlang bol teng a, ka om hun ai ti te ka ming. Nang mi na rong na u ham na, ong na dong a na om ngai na u ham la nang mi boi on na ka om pe hai hun ai. Ti a ni nang mi on om nang mi on om hai na rang a na, Jisu Khrih dong a nang mi ka om ngai na te kai rang a na a chui pok ai te la, Philippi a bao 1 yit 25, 26 dong a thui teng hu bal. Khrih ka tuyoh bibi kung then long ta thlang thli ka ko he na na hoi khang na te a sai pe yu ya. Te nuk na a pathum na bal tan tu nam ko ne tuyoh mot kung long ta ama hoi khang na la ka ol thang then ol pui la a khu ti he ni. Thlang bol bibi kung ka a chung na na nuk na ta khu la om na dong a no ti, Khrih dong a ni a om. Paul long a, u ka tuyoh la ka om no ti yal po la ka om de thlang ya ho ka dang thai na ham la thlang boi ka tam na la ka sai u ti la Korin sapat 1 a bao 9 yit 19 dong a thui. Te dong a thlang long a Khrih a ming na ham ma ka ta ama ka hu dang na la ka thlang ham la a hing na te Paul long a ho nang la, ho na wan ham la om ti he ni. A pali na ta thlang ka ke na tlap ham la om no. Baptisma pe kung Yohan long a be tang te la ka om hla ta, a hi a ka be kung sadong ka phon ni. Yulo kung sadong ka paya long a, a hi te a tot ti a ol te a tung pe. Yulo kung ka ol te a yak veng a om ngai tang kik, te ka om ngai na te kai ka om ngai na ni, te he ta te te sopon. A hi te ta tre tre bo hang ai, te de kai ta tre tre ka yit thuk ai, te la Yohan a bao 3 a yit 29 long a 30 dong a Yohan, baptisma pe kung Yohan long a thui ang lam. Te dong a tuyoh bibi kung ta, yulo kung sadong ka paya la ni ng om u. Thlang long a a ke ham la bibi no te, yulo kung Khrih long a hut a pek te ni bibi u. Thlang ka ke na la ka Boipa ka ke na te ol pui la bibi kung long ta a pek ham la om. Te a panga na ta, tuyoh bibi kung then long ta, a tu a khak veng a rum thuk ti. Mi ang mot kung kho hop pe la a ka om a tu khui pe khui a bi te a bi u. Hop pe la a ka om a tu te mi ang num ta toi ti, mi ang num ta san mai thai. Mi ang num ta yoho ti, mi ang num ta yol, mi ang num ta kum thai la om ti, mi ang num ta kum thai no la khom bal. Te de mi ang mot na kho a bot na om. Yohan long a bibi a chang a ta, te ka om ngai na te kai ka om ngai na ni, te he ta te te sopon. A hi te ta tre tre bo hang ai. Te de kai ta tre tre ka yit thuk ai, te la a thui ang lam. Boipa long a hep pe a tu khui a om ngai rui la bi a bi ti, bibi a ka pe kung long a dym sak chang ta om ngai sa la dym. A om na hun na a bibi te hur mangkhak no. Thlang bol a ka mot ham la Pathian no a hep thlang a teng a hut te peteng peteng a hal pe ti, teng teng a a pek thuk wan. Te dong a, he ka panga nuk na then, bibi kung nuk then nuk na, pek a thui te ta, tu num kwa tuyoh kung, bibi kung long ta, Boipa om ngai na te ni ol pui la a pek, a pe bi na ta, ama long a mot thlang bol ka ko he om ngai na te a sai, a pe thum na ta, tuyoh mot kung long ta, ama hoi khang na la ka, ol thang then te ni ol pui la a khu, te chang a, thlang ka ko na kho tlap no, te pali na hu. Te panga na ta, a tu a khak veng a ta, ama a tu wan veng a ta, a pai hun tu hur mangkhak pram no ti, ama ang la ol thang then phong ham la Pathian long a hep thlang thli teng a, peteng bibi te a hoi peteng wan te te, panga na teng hu. Boipa long a hing khui veng a hut a pek thlang bol khol chui, don chang na dong a, hut a ka pe kung Boipa ol ngai ti a ko ngai la ama long a wan hep long pui a bibi ham la, thlang bol bibi kung, moi kung thli boi long ngai thun rui la bibi ham la om, te te ol pui la he ol long a wan thui. Pathian long a ama bibi kung then la, tre tre hon o ham la, he ol thui thli boi, Boipa long yo then pe hon se. Amen.